Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go? Mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umaru Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, iri ka no iri ma cabe araŋ se. Video wane borey kaŋ yaŋ go Ghana haray nga no a ga guna, mate kaŋ cine ni ga te ka du crédit ni wane cellulaire ra. Inshallah, da ni ga ba ma bay mate kaŋ ni ga te ka du crédit, kulu ma iri wane liima ra ka waani. Da ni go YouTube boŋ, da ni furo iri wane haya boŋ, iri ga ni lamba gisi araŋ se, araŋ ma contact ka d'iri. Wala binde ni gonda iri wane Telegram channel, ni ma furo a ra, noodin iri ga application wo samba araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka du araŋ wane crédit wo a ra. Sohõ a go ga generate, ni ga generate no, ni ga lambey essayer kala ni ma du waŋ kaŋ go ga goy normal, inshallah, kaŋ ni ga crédit daŋ d'a. A gonda Glo, Airtel, Etisalat, MTN, Tigo, i kulu marganta day ni ga di a day. Amma sohõ Nigeria wo i na gaayi no, yaadin ga sohõ a ga goy Ghana, woodin se no ay ne ay ma video te ka cabe iri wane ɲa ka fo sina mo kaŋ go Ghana haray ma du ka nafa nd'a, inshallah. Ok, mashallah, iri ga application wo gisi araŋ se iri wane Telegram wo ra. Da ni ga ba application mo, ni ga hin ka contact ka d'iri, inshallah, da a dogo ni se, iri g'a samba araŋ se. Amma application a même te iri g'a samba iri wane WhatsApp group wo ra, da iri wane Telegram wane chaîne wo ra noodin. Boro kulu kaŋ go din yaŋ bay, wala binde ni ma naŋ link wo kaŋ ga konda ni noodin directly ni ga furo iri wane Telegram wane chaîne wo ra, noodin ni ga di application wo, ni g'a za ni ga goy d'a normal, inshallah. Ok, mashallah, sohõ iri ma furo iri wane video ra. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri wo déjà application wo iri na télécharger, application go iri se. Application no kaŋ boro si du Google Play Store ra, nga se no iri ne iri g'a gisi araŋ se noodin. Sohõ application déjà iri wo a go iri se iri wane cellulaire ra. Ay ma application wo guna jina, ma hin suuru. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di, mate kaŋ cine araŋ go ga di application, za ni to kaŋ télécharger, za ni na sambu ni na install, a ga feeri ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, a ga ka ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di neewo, ni ga ka neewo ka choisir ni wane simo kaŋ marko kaŋ dumi go ni se. Da ni ka ya-cine, ni ga di iri wo neewo kaŋ Nigeria no, lamba no araŋ ga daŋ, a ga cabe MTN, Glo, Airtel nda Etisalat. Ay ne ga da ni go Ghana, a ga Ghana wane lambey kulu daŋ ni se. Za ni daŋ ya-cine, sohõ ni ma ka waŋ kaŋ ni choisi sohõ, alal misali, iri ma za neewo, sohõ iri ma ka neewo, generate code, iri ga naana ya-cine. Sohõ réseau no si iri se se no, sohõ a ga soobay ka generate, a ga kande ni se no wane code day, ni ga ni daŋ. Kaŋ cine ni go ga di neewo mo. Ni go ga di neewo, neewo ganda ay ta code no a ga no, nga no a na ni no code wane. Code kulu kaŋ a kande ni se no, ni g'a essayer. A ma ka ga saba ni gonda cellulaire fo ni wane kamba ga waani, ni ga soobay kaŋ essayer kaŋ daŋ kala day ni ma du waŋ kaŋ crédit wo ga furo, inshallah. To, inshallah, mate kaŋ cine iri g'a te nd'a no, hari no kaŋ go ga ron, iri di iri ma waasi ka kande araŋ se. Araŋ bay, iri go kaw, iri go Niger haray bumbo no, iri go kay, iri di a se, iri ne iri ma te video ka samba yaŋ ɲa fo sina kaŋ go Ghana haray se, ngey mo ma du ka du a nafa. Nga no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.